जयराम जी की। पिताजी बोलिया नाना ने, के नाना रे, नानो बोलियो हाँ, के जा रे जा, थारी बेन ने जाई ने लिया, 2 दन रही लेगा, नवे दन राखी का, हाँ, जाई ने लिया। तो नानो बोलियो के काई पिताजी, जाई ने तो लेऊंगा, पर वी जियाजी मेले जणा ने मेले। पिताजी बोलिया, जमाई तो बेचारो भोळो रे, जा बिठाऊं वाज भाई जा, वाती उठे ज कोनी। अरे नानो बोलियो, काई पिताजी, जमाई तो मेल देगा, पर हुणियो कोनी की सासू बड़ी तेज है, नवणे एमे भी करी मेल्यो। घर का सारा कामकाज कौन करेगा? जा, जा कपड़े धो। तो पिताजी बोलिया कि एमे तो करी मेल्यो, वी पेला थोड़ा लड़ता झगड़ता था, अबार मेल देगा वी। हाँ, अबे थोड़ी अक्कल आई गई है वणा। तो नानो के, वाह, आप कही रहा तो फिर जाणो ज पड़ेगा। तो नानो देखिन बोलियो कि चनिक बाई ने पूछी लूँ। तो नानो अणी की बाई के मेरे गयो, अणी की बाई ने बोलियो कि कहो बाई, ये भाईजी कही रहा कि थारी बेन ने जाइन लिया, तो अतरा दन पेला जियाजी मेल देगा कई? तो मम्मी बोली, मेल देगा, बेचारो जमाई तो घणो भोळो। तो उनकी बाई बोली कि नाना, एक दाण थारा जियाजी पे फोन लगा लीजे। हाँ, कम से कम यूं तो के, हाँ, फोन लगाड़ी ने आया। वणा साला जी ए काई कियो, जियाजी पे फोन लगायो कि हेलो जियाजी, कि हाँ, कि आज मु जीजी ने लेवा आई रहूं। तो अतरीक वात हुणी ने जियाजी तो वई गया खुश। तुरंत बोलिया के साला जी, तमारे मुंडा में घी शक्कर, कदी आई रहा? काले आता हो तो आज आओ, ने आज आता हो तो अबार हाल ऊपर आओ। तो साला जी बोलिया के भाई, तम तैयार रहीजो, 2 घंटा में तमारे में आई जाऊंगा मैं। हाँ। आए साला जी कई करियो, गाड़ी काढ़ी ने गाड़ी ने साफ झक करा करी करी, चकाचक करी ने गोइंग टू बेन ने लेवा वण के पियर। अबे साला जी की गाड़ी असी कसी अपने जियाजी के घरे आई। गाड़ी आई ने खड़ी करी, ने असा असा में गया, ने हांको करियो जीजी वो, जीजी वो, दो हांका करिया जीजी। जीजी आई हुणी ने, वो मारो भाई आइयो, मारो भाई आइयो। आ बैठ, आ बैठीन पानी पायो। अब साला जी बोलिया, "काई मारा जियाजी कटे गया?" के, "थारा जियाजी तो वहाँ खेते गया, हाँ, सोयाबीन देखवान गया।" तो देखी ना बार हाला। तो वो साला जी बोले, "वाह, कई बात कोनी।" अतरा देखो तो इतने जिया जी आई ज गया, घूमता फरता था। तेरा तो गेम बजाना पड़ेगा। ओ गाड़ी देखी तो साला जी आई गया। ओ आई, में बैठा ने राम राम, राम राम करियो ने के, "कई साला जी ने चा वा को कई प्रोग्राम करियो के न करियो?" के, "तमार थी पहला करी दीदो, मारो भाई है के, हैं? मारा भाई ने इते राखूंगा को मु?" चल झूठा। तो के, "वा मानन पाई दे चनिक, मने भी पाई दे वन का।" तो के, "लो", चाय उन्नी करी घरवाली ने इनु पतिदेव ने दीदी। अब पतिदेव चाय वाय पी ली। क्यों साला जी और काई? के, "जिया जी, मार थी रुकाय नी का कटे भी।" हाँ। मस्त जोक मारा रे। के वा कई बात कोनी, रुको तो कई दिक्कत वाली बात कोनी। आई वणने कही दो घरवाली ने जान के, "तैयार हो जाओ फटाफट, वेगी वेगी।" अब घरवाली वेगी वेगी तैयार होई गी, बैग वैग भरीन, कपड़ा वपड़ा भरीन, तम तैयार रही गया। अब आई चालवा की उतावळ वही, साला जी बोले के, "चालो।" तो के, "वा चालो।" आई चालवा की उतावळ वही ने घरवाली बोली के, "यहाँ आवो, आओ।" तो के, "हाँ, काई कई री?" के, "मारी याद तो नहीं आवेगा ना तमारे?" तो जमाई बोलिया के, "मने थारी याद कई लेवा आवेगा? 12 महीना तक तू यहाँ थी, जाए तो 2-3 दिन वाते ज रही, ने भले रहे तो 5-6 दिन और रह लीजे, और कई करेगा?" "अरे, मु न्यू नहीं कह रही, मु न्यू कह रही कि मु 2-3 दिन वाते चली जाऊंगा नी, तो तमन मारी याद आवेगा कि ना आवेगा, बताओ मने।" तो जिया जी बोलिया, "आवेगा थोड़ी, वीडियो कॉलिंग पे बात कर लूंगा मु। टेंशन मत ले तू।" के वा, जाइए, ध्यान राखजो घर को। हाँ, के वा तू जा तो सही। आए साला जी गाड़ी स्टार्ट करी, ने पाछे बैठी वा, ने वीच में बैग मेल्यो, ने जाती जाती जमाई टाटा बाय बाय, टाटा बाय बाय, अब साला जी गया गोइंग टू पियर। गाड़ी गई, ने खड़ी करी, ने वी साला जी के नाना नानी रमी रह्या था, वी कह रहे, "वो भुआ सा आई गया, भुआ सा आई गया, भुआ सा आई गया।" कई कई भुआ सा लाया होगा, वो भुआ सा कई केला लाया है, 2 किलो केला लाया भुआ सा, भगवान का होगा। वो छोरा छोरी आई गया, उतरिया भुआ सा ने, बैग उतारियो ने, में गया ने, भाई जी के पगे लाग्या ने, बाई के पगे लाग्या ने, दादी माँ थी, दादी माँ के पगे लाग्या ने, "हो जीवती रे, नानी आई गई ने, जमाई कई करी रह्या था ने, क्यों सब मजा में? तो के तारा हाऊ को, वी सब मजा, तारा ससुर जी, के सब मजा में, घर में सब मजा में, सब मजा में। के वाह जी, यो चाहिए। वणे बैग मेल्यो ने भोजई जी था, वणा ती मल्या ने चाय पाणी पीधी ने जो भी राखी बांधवानो प्रोग्राम वियो, राखी बांधे ज गया। राखी बांधी ने लेणो देणो भी वई गयो। है न दादा? तमार सगत वीडियो अच्छो लगो वे तो चैनल सब्सक्राइब करजो। हाँ, और राखी पे फिर धूम मचाई दूंगा मैं, तमार सगत। और वो जो लाल वाला बटन है, उस पे भूकंप लेके आओ या फिर भूचाल, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।